Wisaketcakw. Rarewak kitcikamik aitcikekopan Wisaketcakw. Wapamakopan mitcet pirecica warowik. E micta tcapikitekopan e tepwatakopan e itatc: Nicimak, ki petamatinawaw kekwan. Pe icakw ote. Tan e icinakosikwen ki stesinow, iteritamowakopan. Ki petamatinawaw nikamowin kitci nikamoiekw, acitc kitci nimiekw, itekopan Wisaketcakw. Tan tca aitotcikate kecpin petamakoin nikamowin, itewakopan neki pirecicak e kicinateritakik. Patima ki ka ocitanawaw capotowan. Aric pitama ote pe icakw kitci icinakohitakok ke icinakosiekw nespitc, itekopan naha Wisaketcakw. Kaskina awesisak icawakopan aiackotc e natowamatcik Wisaketcakwa. E tca icinakohakanitcik tan tca ke icinakositcik. Ka ickwa aiketc, aci itekopan Wisaketcakw: Haw tca, nimikw tca, ki ka tca nikamoctatinawaw. Kotc ka matce nikamotcik, kaskina pirecicak ki matcecimowok neta pitikamik capotowanik. Tekaci ki matce pitikok niheriw e nikamoritci Wisaketcakwa. Tekaci e pitikeckakotcik e aitahamasoritci. Mekwa tca e nimitcik, pasakwapiwok neki kaskina pirecicak. Nac nikotin makw erotc kiskeritam eckam kirowe e micarik e ici nimitc, e miro tepickinetc. Patok nete nictam ka kitcicimotc, nama orina tepickinekopan kitci atcipiritatc otatakon. Orina sitcickinewakopan e nimitcik neta capotowanik. Aci anta micta miro pa aiticimow makw aka e takickowatc okomesa. Mamaskateritam. Ki tca kimosapiw kitci nanto kiskeritak kekwariw e icipirinik. Kek micta sekimow e wapamatc Wisaketcakwa nakewar tan e tca aitotamiritci. Taci nipahew nihi pirecica aiackotc neta ka tacikeritci capotowanik. Eriwek kackitaw pekatc peikon kitci ati otitak. Nimikasow aie peikon, nete aric ite aicicimow pecotcik e ici takonik ickwatemiriw nete capotowanik. Kek e pecwapatak, micta keskatc ki ocimow e micta tca notakositc: Ki kitci stesinow mekwatc ki wani aitotakonow. Opohokw nete. Opohokw nete. Kek micta sekisiwok kaskina. Ki matcerewok pirecicak e orowiretcik capotowanik. Kek micta kiciwasiw Wisaketcakw. Micta nosinehew nihi makwa ka ki witamakeritci. Mekwatc e nosinehatc, kekat ki makonew nihi makwa. Ki maka makockowew nete otiwarik. Kiarickohow naha makw. Itew tca Wisaketcakw: Makw, kata mikwacin aci ki ckicikw. Ekoni ke icinakok nespitc. Ekoni tca e icinakositc otiwak e ici makockatc, acitc e mikotcapitc. Kakitcitisow meka Wisaketcakw e mikawerimatc erikokw ka ki nipahatc kitci makocaketc. Kek ka ickwa packopitatc kaskina, aimihew otciskica. Ekoma ni mocak e totawatc e aimihatc, aci itew: Ni tciskic, tan tca ici ke totamokw? Aric nama naskomoctakow otciskica. Witamaci ma, tan ke ki totamokw, itew Wisaketcakw. Aka tca e naskomoritci otciskica, nitowatc ki coconew pirecici pimiteriw. Ekoni tca ka naskomoctakotc anihi otciskica e itikotc tca: Piswatc e witamatan kekwan, mocak kit itan, aci ni cikateriten nin tipirawe. Tekaci ni ma, itew Wisaketcakw. Tepirak ni wi kiskeriten tan kir e iteritaman. Ekote ma tca, itikow otciskica. Iskwatawitan ta mictikok kitci nipaciikw. Micta keskatc tca itew Wisaketcakw: Ekote mia e ici iteritamapan. Ki wapaten tca, ekoni mia e ici iteapan, itikow otciskica orina e akositiweritci. Pitama tca ki oraskikwew Wisaketcakw e osak tcipakwan. Mina tca ki iskwatawiw. E pwamoci nipatc aci itew otciskica: Nakatawerita ni tcipakwan. Kecpin awik pe takocinite, ki ka kockonitin, itikow otciskica. Ekoni mia e ici iteritamapan, itew Wisaketcakw. Nama aric owe iciteheriw otciskica. Aric kiciwahikow Wisaketcakwa. Taci ititisow meka: Nama ki ka pa witamatin pe nta kimotamakoine ki tcipakwan. Oricimitisow Wisaketcakw otikonik kitci nipatc. Nete tca ici mokitcikwamiw otcipakwan ka ici acterik. Mekwatc e taci capokwacik, tawok iriniwok ka pe tcimickatcik. Itakaniw tca naha tciskic aka kitci kockonatc Wisaketcakwa. Patima nete warowik aitaiake kockonakan, itewok neki iriniwok. Apitc tca aci aka kitci tepinakositcik iriniwok, aci kockonew Wisaketcakwa. Itekopan tca tciskic: Aci tca ta iriniwok pe takocinok. E iteritak mia niheriw e ki witamakotc otciskica. Aric kiskeritam mekwatc e matcehoritci, aci nete warowik aitariw. Itew tca Wisaketcakw: Ki ni kiwehowok. Na, mitcisota tca, ati natawapata ki tcipakwan. Aci natawapatam Wisaketcakw. Tepirak oskaniw e taci acterik. Osam potc kinowec ki otetike, aric kirika itactoriw otciskica. Ki ni pe icawok tana kitci pe nta mitcisotcik, nama tca ki otci witamawin, itew nihi. Micta ani kiciwasiw. Tekaci nama kekocic ki otci wapaten? Tekaci nama kekocic ni ki otci wapaten, itew naha tciskic, kiraskiw ni. Ki ani nipan, itew Wisaketcakw anihi otciskica. E tca kiskeritaman aka wiskat e nipaian, itew naha tciskic. Taci kinawapamew otaskikwa, aka tca aci kekwariw e takonik. Eriwek niheriw tacikam Wisaketcakw pimiteriw. Aci itew otcockwa mia neta e aitaritci, nete warowik kitci iciwitaritci kitci takiterik niheriw pimiteriw. Sapitam naha otcockw ka itakaniwitc. Ka tca pe takocik minawatc, nama tepiteritam naha Wisaketcakw. Kiapatc itew nihi otcockwa kitci matcatakaritci awacamec kitci takiterik pimiteriw, kirowe kitci ki mackawarik. Kiciwahakaniw otcockw. Matcatakarew kiapatc anihi askikwa. Ekoni kaskina ka ici mitcik niheriw pimiteriw. Kaskina ia ni ki tca ici mitcin, itew naha Wisaketcakw. Ki atakarew nihi askikwa naha otcockw. Aric nama aci orina kekwariw takoniw. Eko tca wir ka wi mowaspan kaskina pirecica, nama otci peikw ki otci mowew.